Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe ORTC, ntsontsi na salamu dju yahanyu. Misomo ya ntsihu ntsanu ngehukusudiwao warumishi wahe zembawa za hifadhi no wahe idara ya ushuhuliha no wakazi harumwa wakati wa makafa. Bonese djuzo lahe ze maduhuli za kitanzani ne za hunu Komori libulwa ye mfumoraru yinu hadhwiri mwe mhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Bibi Mhudini Siti Farwata. Zinu nde mengoni mwa ze mada maalumu zapanga ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo yinu. Ye waziri wahe ze habari za ndani habuwa kirasmi ye mfumoraru yinu misomo yakaukusudiwa warumishi wahe ze mbawa za hifadhi no wahe mbawa ya uhubiri o wakazi harumwa wakati wa makafa, djumwa ye namna ya uwana no mrumiso wa wandru ha ndziya zitso za kisharia. Ne misomo ngeyondisiwao ni wataalamu wa habari dja mada zinu. O warumishi wanu ngwaona muda wa ntsihu ntsanu ndo wadjo udjadidishiwa maarifa djumwa ya wika ongoniyo. Azhar Mbaye na Salim Zarkashi waka hadhwiri. Ho mtsaha shawiri yaho mzunguliyo waho wanadamu harumwa ze ntsi pvwatsina udunga ndziya za sharia, nano mdjuruhilwa waho wanadamu pvwatsina ndziya za haki, nde zaka baoni harumwa wo msomo unu ikao ngwendesiwao ni wataalamu wa pvanu ntsi dju. Ye dini ya kiislamu no utamaduni wa kikomori, kutsu pva nafasi wo mdjuruhilwa waho wanadamu, sha wadjau ne le katiba lahe dju ya madola latwa mhono wo mwezi wa desambru mwaha zihwi zili iho Palermo, Italie, ikao ngalindjiao harumwa ye mbwana ya ukaza kifu wo mdjuruhilwa waho wanadamu, litria nvu wadjau ye fikira yaho msomo unu. Ye formation ngendjiao harumwa ye traite, base ye traite des êtres humains. Sachant karina udjua hamba eza he traite raha redja pviri liamba pvi, ye asweyam, hauka ye traite, hama ndena mna kodo djuao, inu ngiyo ha namna mbili. Ngapvo ye traite transnationale. C'est-à-dire ngebidi ye mndru yale pvondze yadje, ndo pvaparihane ye traite. Ngapvo ye traite nationale. Ye dunia leo, Marekani, wa classé Komori catégorie 3. Ce qui veut dire que ngariwonihao ne dunia hama pvanu, ngarisaidiao ze ndrongoo zinu. Yapvo ndo ka ngebidi ye dunia leo waone ukaya, makomori wao, ngwadjisensibiliseo. Karitsina haja rende rapare mdjeni, yadje yareleze. Parce que sisi ngasina wandru, walo na ze capacité, walo ma capable, ha wasi wasi, risomeshane, hata ridjue namna lazimu rimene lutte kikomori. Ulawana ne Idriss Hassan, mdzima mengoni mwa wako wendesa ye misomo inu, haina wakati wo wandru hazi wako ushuhuliha ne hifadhi wadjo helewa ha undro, ye namna ya uwana ne majarima yafanyiliwao wanadamu, uwo ndo wakati wadjo ushinda watowe ze taabu zinu, ikao ngazitsongo urenga nvu harumwa ye dunia kamili. Ezihusianao no mavu mwelewano uparihanao baina yahe mashoferi wahe Mbude no wakazi wa Ntsaweni, baadhwi za maraya ngwaonisao ze rai zahao na riwashiliye ze fikira zahao. Kapvadjaka ikundi sha Domoni ne kundi sha Ntsaweni. Sha zo pvahiza Ntsaweni Domoni, apvo piya mahalani piya rikapvehwa. Are mdomo wa dju, are mdomo wa mbwani, are Mtsaweni, hakapvehwa kapvatsina problème. Situation katsi mbi, hauka sisi wa Ntsaweni, kapvatsi mbi ya tolori sisi mwa. Rangu entsu wamba ka kwatsu ripvahiza, pvatso magari yatsodjitoleya, ye Tsandraya, ye Bamba, we imo piya. Kadjuwa ni we ripvahiza na pvanu we wone, we trene pvanu we kakwa pashi. Wonelewa? Ebe nga sisi wa Ntsaweni karitsina hata mba problème. Ngaripashiyao. Ko yalawa dje Moroni yaka kwendru gari ya pashi. Ko yaka Moroni hunu handzo ende Ntsaweni yaka kwendru gari ya pashi. Sha wo ndo wadjisimbuwao. Ha? Tsena ngwaona, ngwahundrwa laana. Eze taxi zinu. Ukaya apvaya pvanu rikakubali ha za kweli, mana magari yaka uribali ya Ntsaweni. Anvu ya hao, kwadjaka ukubali zila, ngongo ikao rika uwa proposé ya ukaya unu, mrenda amba, pvipva pvanu muhimu mri asuli. Ridja riwana ni zwaka, ritowe ze turu zinu, kwadjaka ukubali. Sha, omusizoni hunu, ye sirikali wa intervenir, wambiyo kayana, kena ukwiri leo inu, m'obligé mndru yapashe gari yatso handzi, sha, mndru djo pashe le gari ye yandzao, harazi ya hahe, ne shofera mwandzao, tsi mpaka leo inu mba sendele de yampashe bayi Ntsaweni au Mtsaweni. Leo inu ritowa ze turu izo, kapvatsi turu ya vole vole Ntsaweni. Sha mndru dja pvanu ngupashiwe le gari ye yandzao. Mbwana kedjaka nyangu. Mbwana kedjaka nyangu, sha, alhamdulillah, omusizoni hunu, baada ya ze ndrongoo zakana ziro, she sirikali wa intervenir, wamba no pas question, kamnodjo obligé mndru yapashe gari yatso handzi. Si wa mazofra yahe Mbude, ndo ufanya zi Ntsaweni Moroni, si ngarendesiwao ni sirikali. Sirikali yadjo sibalia, ndilo rafanya namna ilo. Sha sisi ndo randikwa udhuru. Halafu ka o udhuru idja, uka rifanya hazi Ntsaweni, idja juzi. Sha sisi sirikali yatru, ne mazomana watru, ka kwadja redjei warambi ukaya, kwa sababu ile maswilaha, ukaya rende Ntsaweni. Apvo sisi wasaya, si mazofera lewa, karino djwari djibalenda Ntsaweni, wasi ne mazomana watru rowe djari redjei. Ye muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, Mhudini Siti Farwata, habuwa kirasmi ye mfumoraru yinu iho Moroni leboneso djuzu laheze maduhuli zahe yentsi ya Tanzani ne za hunu masiwani. Lechuzo boneso linu lidjimiziwa ne ledaho la ubalozi lahe yentsi ya Tanzani, ha upvadzima ne ledaho la biashara, luzi na swana la hunu Komori. Ha niaba yahe sherehi ya 60 yahe istiklali yahe yentsi ya Tanzani. Na hunu ye sherehi ngedjo hendelea ye tarehi 9 ya Desambre. Salim Ahmada Ali na Salim Ali Ratiraka waka hadhwir. Mashirika 25 wa hunu Komori na wa Tanzani, ndo warenga ufunvu harumwa leboneso djuzo linu, ili uonesa utaalamu na ujuzi walo nuo harumwa miva mindji. Namna ya uruhusu wandru wontsi warenga funvu, wa ujulana na ufanya mikataba ya biashara baina yahao. TASWE ni taasisi ya kibiashara inayotoa huduma ya kuweka na kukopesha wanawake wafanyabiashara nchini Tanzania, pamoja na kuwawezesha kwa kuwapa mafunzo ya biashara, kuwapa mafunzo ya fedha na kuwatafutia masoko ya biashara ndani na nje ya nchi. Wakati wa shughuli hiyo, mara nyingi huingiza bidhaa kutoka Tanzania na kununua bidhaa hapa Komoro kwenda kuziuza Tanzania. Ni imani yetu kuwa ushiriki wetu katika biashara unasaidia maendeleo kwa upande zote mbili. Sisi hunu Chambre de Commerce, karidja sasa jitihadi au himidi ya emdrumshe harumwa zembawa zontsi za maendeleo usoni yahe ntsi, rangu ya akiba, rangu umsomo, rangu ye hazi. Ha hwandza ridjuwe zaidi ezindru zontsi zafanyiwa leboneso, ridjikurubisa harumwa le shirika la pvanu ntsi dju liko parwa udjiba, ili udjuwa eza wasababisha wadunga endziya inu. Tsika wono ka ezindru zinu, si Komori bidi rizitrie en valeur. Wala ngamparo wa Komori pia, hususwan wandru washe, ukatsi nda zinu bahi. Zindru zahatru zinu zona valeur, zo udjiba, zona maana. Tsika wono ka kayiri rizitrie ndziani, zidje zidwero hatru zenda pvondze rike dja wandru. Ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, na ne dhwamana waheze hazi ho jumba la kibalozi la Tanzani, waonesa ye mishirikiano mema iliyo baina yaheze ntsi zo mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kujulisha rasmi kwamba ubalozi kwa kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara Komoro, tumeanza vikao vya kuona uwezekano wa kuanzisha taratibu baraza maalum la kurasimisha biashara kati ya nchi zetu mbili ili kukabiliana na changamoto zote. Ze ntsi mbili zahatru ngizo na msharikiano wa mila na tumu na jamu wa pvadzima randzi karne zindji zapvira. Omshirikiano wa kiwananya unu leo ngawandre na ubuha hambapvi hambapvi, na utsangaza, na ubadili mbawa zindji za za msharikiano, za uhele tumo, ili wakazi wa Komori na wa Tanzania waenshi harumwa mbesa wa maesha. Leboneso djuzo linu la bulo e mfumraru inu, ngalidjo ukaza kifu ye tarehi 8 ya Desambre. Namna ya uruhusu wontsi warenga funvu wabadiliane fikra dju la urekebesha ye akiba na ne biashara harumwa ze ntsi zo mbili, ha faida ya ubasauwa ye mishirikiano. Mada nyindji ya he taarifa habari yahatru, ye loteli Ritaj itsaulwa ndo loteli ya mwando pvanu ntsi dju harumwa omwaha wa 2021. Zinu baanda hazi zindji zafanyishiha ili urambushiwa ne loteli ilona ujuzi djume, ujuzi djume, samahani, harumwa ye miva yontsi, tsi bahi idunge ye mashartu ikao ngahutajiwao harumwa o mahalani hama nda hunu. Ne loteli Ritaj ko utsudjuwa ya ukaya imakati ya mwiso yanu ngevumao kabisa. Mariam Ali Ridhwan na Salim Zarkashi. Omda ye loteli Ritaj wahundra, udja baanda mashindano ya daraja ya dunia yandaliwa ne le shama la International Travel Award. Mwengoni mwa eza ka utsonga wahundre le bambu linu, ye loteli Ritaj ngwadjibuo ha undro ye mahutajiyo ya ladhimu loteli nkuu. Uhakikifu upvenuha, e namna ye loteli yadjipanga, opvande wahe mafuko, owandru wa hazi, e shahula, na ne hifadhwi husu wo unono harimwa wakati mdziro waho wade wa corona. Ze 92%, ne ze 93%, ne ze qualité, ze chambre, ne qualité, shahula, ne zila pia. E mana za haja, na wandru wa haja. Et en tant que directrice de vente, wandru wa waja sababu ndami, donc je suis très fière. Si wandru rilo hunu, ngarishindo rimelete wandru alezi, hata wadiwaza izo zontsi pia. Upande wahe waziri yadhwaminishiwe matembezi, zinu ndrongoo zinikao yentsi sheo harimwa e matembezi. Lazima nike pvamwedja, nianyise furaha ya hanyu, hapvo ikao mhundru le bambu linu liheza juu ye loteli ya business, yaani loteli ya affaire ya hatru ilio harumwa o mdji wa Moroni. Apvo ngarimferesheyao. Ngaridjiviwao ndasi no ulimengu, izo ndizo zahakikishiha pvanu leo, haukaya karende ritilwa harumwa tablo hama ndalinu, apvo ngeonesao ka ulimengu pia, ngwadjuao ka Komori ngasina l'hôtel d'affaires ifonctionneo normalement. Dohosheleziza yauka le shirika la Retaj lirenge dhwamana yahe loteli Le Moroni, rangu ndo mwaha 2011. Mabadiliho mendji ya huilekeza ya parihaniha. Miongoni mwayo, lele fuko kuu lirengao haina hafla itsanganyao tengwe djindji. Harumwa ye makati yanu, ze nahau za marunda zoka ha wendji mo zindoni ulawana no wazihuzao ngwaenshio udziro kabisa holiho washashi ndo wadjitekelezao ha hwenda wazihule. Ne zindji zo uvenushiwa o wakazi na uonesa yaukaya ngiyo wadjibu mndru yale zinu marunda ikao, yo ukaya ho mo zindoni mahususu ni marunda ikao yo udjana damu zindji na manufaa mendji hosoni mwa o mwenyeshi wa mwanadamu. Shafa Umaruf na Ahmed Nassor wende na ufanya utsazi habari, maelezo ya Aliya Ayuba Abdallah. Makati yaheze mvua, ze embe, ye minanasi, zo huziwa ha windji, harumwa ye zindo, raya Volovolo, ne Shambwani. Ye safara ya lelo ye twamaa yaho wahuzadji ngiyo ndemevu, hapvo watso ushinda wayahuza, ye heli za ndo ukaya, raha zitabu zaho wade wa corona wedjadja. Zitsongo wadjihundru ne farudhu ya husisa ze bei, no usiku utsi wapvirilie bahi ho shindoni. Ze fruits zahatru kadjana ndrongoo riko zifanya, tsono tsoka, ziuzihula, zidja zika pvanu hata kasuhula, ndizo hasibabu nda mashuhuli yatsofanyiwa, ngariko nizo pvanu hata ze fruits zahatru, ziolo, zimenyi hapvo, sina kata rizundwa hata faida. Olio ukaza mbapvi titi, si ukaza zindji, lina djohundra namna, zidjohula haraka haraka, no toujours katsukiri zahula, madama la mashuhuli toujours kayatsi. Dosheleziza ukaya ye makati yanu, yayo ndiyo yadoka ye makati mema yaheze biashara. Hasibabu nde mashuhuli ne ze nyivumzi zaho wamanga. Ze ndrongoo zika ubadilia zindjie harumwa udziro ulio. Hasibabu ze mashuhuli yatso uvumbulwa pvanu, ho uwade. Zitanabahilwa ukaya ye makati ya mwiso yanu ngapvo uvumiyao tabu yaho mnyo ilarambao nde shingo harumwa ye shesiwa sha Ngazidja. Kinyume yahe masiwa yabaki ye shingo ngisho ha windji harumwa ye masiwa amma hunu masiwani, hususan nda harumwa shesiwa sha Ngazidja, tabu yandiso rema hata wakazi ngwendao harumwa shesiwa sha Ndzuwani ha hwenda washitsahe. Na rishilie baadhwi za rayi zaho wakazi. Izo kweli shingo shitrawa, bati kantsi pvanu randzu djizi tsipviri ne zungu la shingo hata ndja shiparisa. Hata lelo ngapvo mwanamme yapvira na shingo pvanu, hanambia ka kilo riali 120. Pvo mie kapvadjaka shwa tsihulu, mana pvo katsende tsilizo za madji ngapvo ko hula ngapvo ko kwandza ika obligé nihule. Takriban ngasina mifumo mili djaura handja shinaona mrashi balia ya Ni kango na shingo nguhuzo, sha wo mndru amwona omba pvia makati hata makati mndru badio mna kilo. Kapvatsi ye shingo isho ngaminisho déjà, ngasina mfumo pvanu, hainu siku ngamshihuzo ya. Sha isho ngashilao Ndzuwani. Ngisho Mwali, ngisho Ndzuwani. Rali 1400 mkoba. Mahmoud Ali Shanfi hastakabadhishiwa ye biye yahahe yili hwenda yawakili ye Komori harumwa ye mashindano yaho musabakatil Qur'ani. Ye hafla yifanyishiha iho wizara yaheze habari za kiislamu naye ngudjoroha hunu masiwani ye yahuwa ne mashindano yanu ngayadjofanyishiha ye tarehi 11 hudja ye tarehi 16 ya desambru. Ye mwandzishi wa pvili wahe iho wizara yaheze habari za kiislamu nguzioniso. Omfumo rakano ripveha mwana harimwa entsi ya Dubai, harimwa musabaka wa ulemengu, ikao omusabaka uwo uka harimwa daula zatimizi daula 50 heya. Leo rihundre bahati tsena ya upveha mwana Mkomori ili ya présenter Komori harimwa ye ntsi ya Misri, surtout de harimwa ye wizara ya heze habari za kiislamu harimwa ye ntsi ya Misri, ili uhenda yari mathilishe harimwa ye omusabakati Al-Qur'an. Yapvo ha ze ndrongoo zinu, e wizara ya heze habari za kiislamu, wo ufanya mahafali ili uhudja wanike ule ikao ha bénéficier ye omusabaka, ye billet, na mkatabarini, ne visa, ili ukantsi pvadzima wandru waombe dua, Mwenyezi Mungu ya mwaswilishe holiho ngwendo harimwa msafara, yaridi tsena ngwendo harimwa uprésenter ye ntsi yahatru. Na iyo ne miongoni mwa ze ndrongoo ikao e mhuu wahe daula nguzi hutadjio, e Komori yahatru iparihane, sha yaridi tsena owana hatru waparihane harimwa sura ya hamada zina, harimwa musabakati Qur'ani, ulemengu ikao nga waparihano wadjeni wendji, e Komori yahatru ike parmi harimwa ze ndrongoo pia. Shukuru ye wizara, e wizara ru ndo kaya nifanya ze djitihadi zahangu, insha Allah, parce que intsi kado handani, nendo harimwa musabaka, bese déjà inu kado ya tsano amfikiri, yo kana ri djihudumu harimwa Qur'ani inu, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye udjo utukuza wandru hasibabu de Qur'ani inu, haridi hasisi wandru ntsini hasibabu de Qur'ani inu. Bimaana wandru wawo wayili watso hifadhwi Qur'ani, hau ngwatsengwa hidunga, sha wayi hadunga upande droite, wayi hadunga upande gauche. Bimaana pvo tsidjo wadjihisa risala harimwa wanama pvoko, umabani hangu wahu wangu, sho muhimu wahifadhwi Qur'ani hama ndami, ritsifanye bêtise hasibabu de Qur'ani inu, ba Mwenyezi Mungu djo rinika kheri, insha Allah. Ele kungumanyo lambwao Majma El Ahbab hau pvadzima nele shama lambwao Mutaka Nuru ya Maore ngwadjitayarishao pvanu ne tarehi 26 ya Desambre idjao wafanye mashindano ya uswifu ye kayiri wahe zumbe Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Na zinu zionesiwa harumwa hafla ya majadiliano ya watrangazadji ikao wayafanya ye mfumontsi yapvira. Zaidi ya wandru 20 ndo walindwao wadje harumwa ye mashindano yanu, na sayandisa ha utsaha watsudje wadjo ushinda wake harumwa ye 20 yinu. Na rishiliye ze fikira zahao. Concours hama de namna yahambwa ngefanyihao he lugha ya Shikomori. Halafu ketsu tsaha nationalité fulani, kabesho mdru ye Mmarekani, sha udjuo Shikomori, naye udjuo uswifu Mtrume, ngudjo djuwa adje a participer harumwa ye concours yinu. Modalité ya pvili, lo, de contenu yahe poème, namna he majuru wa hantsi, entre ya 12 à 20 vers, harumwa e lugha ya Shifarantsa, we Shiarabu, 15 إلى 20 أبيات za Shikomori, ha shairi ya Shikomori, yo uswifu Mtrume. Kapvatsi maha izilwao, kabesho mdru ngena maha 50, kapvatsi djani bwe kapvwaka mwanamme no wanaume no wanawashe ngwadjo participer. Ngwandziho ye texte yahahe, yaipvehe harumwa ze numéro ridjo zivumbuwa pvanu, ngwandziho ye texte ya sous forme ordre, mdru yapvehe, wadje majuri, wadje wa corriger, hata le 26 décembre, kondo wadjo koka ye événement officiel ne ze remise yahe ze prix. Mdru ngudjo ka intsu iyo tsena, mdru adje yasome, mana karamba poème, apvanga pvwa ho wandzishi, sha uliho nde écriture ya Shikomori, pvaha tsena urongowa, kondo yo djisiza harumwa ye namna Shikomori sha kantsi, djo fanyishiha le 26 décembre, ho mdjini Tsidje, ukao ye activité ngedjo andisa à partir ya 8h. E ze numéro ngapvo ye 341 80 81, ngapvo ye 333 54 75, ngapvo ye 331 81 46, ngapvo ye 445 83 25. Harumwa ye bavu ya Itsandra ya hari, hafla kirasmi ya hutsongeza wandru wamdjile mapesa ha adjili ya uhundra likoli ya usomesha ye Qur'an al-Karim yendele ye mfumbili yinu. Nele shama lambwao Mujmaa Nisau al-Qamariya ndo watayarisha ye hafla yinu. Tartibu ya saya ya uonesa ya ukaya ye Qur'an al-Karim ngiyo wajibu, hosoni mwa lidjaufu la mula ho wana wa kiislamu, hususu harumwa wana wa Komori. Nurdin Said na Salim Ali Ratiraka waka hadhir. Inu hafla ya mtsango mali ya hudumlwa no wanawashe wahe le shama la msomo na malezi ya dini, Mujmaa Nisau al-Qamariya, wahe Itsandra ya hari. Midji 13 ya panga ye commune yinu, wende na utsanga isho wakusudiwa. Zinu mali zakusudiwa ye markaz yahe le bavu iliyo harimwa Bundu. Nyumba yingi ndo awo mhandani. Halafu, ze commune za Itsandra ya, Commune za Itsandraya yontsi pia wa organiser majlisi, halafu ile idja leo betru wa Itsandraya ya baliya commune ndraru. Halafu izo commune ndraru izo zibaliya midji 13. Ridja leo, hauja rifanya hafla yinu, hauka randise nyumba, raha kapvatsi riali, watru rono ka ngarifanyao majlisi yanu leo, rihuntsanya riali iyo, rende ratimize, mana randisa ndio wa ma senage, sha rake djatimu, donc rono kaya leo, ngarifanyao ye hafla yinu, e riali djo hihundra ya mapesa djo ya hundra yapvo, rishinde rende ra avancer hazi. Ye markazi ya Itsandraya hari, ngaindjiao harumwa ye barnamaji yahe le shama mdzadze, Mujamaa Nisa Al Kamariya. Barnamaji ya uyeneza madrasa za misomo ya dini ya kiislamu, na misomo mindrwadjina, hayina bavu la Ngazidja. Apvahe makati yanu, alhamdulillah, ngafikiri hama mabavu mfukare, zinu ngozisa zindjia ndziani. Yapvo pvao harimwa mabavu kao leo ri hadisi, ridjipanga hwenda pvadzima raha ratsu andise hazi Moroni. Ka Moroni ngariwazao bavu. Sha upande wahe mabavu maradjina, alhamdulillah, zinu ngozisa zindjia ndziani. Ye siasa yatrilwa ndziani nele shama la kindrushe Mujamaa Nisa Al Kamariya, ndo unika owandru washe wanashama wadjitsashiye ze nshida za mali na zana, ili wadjiwashiye ye markazi yahe le bavu lahao, ntsini mwa utundi wahe le shama mdzadze. Raha rodjabaya kabisa ye taarifa habari hatru, ngarimwishizao nu ze mada maalumu zaka zaipanga. Misomo ya ntsihu ntsanu ngekusudiwao warumishi wahe ze mbawa za hifadhi no wahe idara ya hushuhuliha no wakazi harumwa wakati wa makafa. Bono sedjuzo lahe ze maduhuli za kitanzani ne za hunu Komori libulwa ye mfumoraru yinu hadhwir ne muhafidhu wahe le siwa la Ngazidja Bibi Mhudini Siti Farwata. Zinu nde ze mada maalumu zaka zapanga ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo yinu. Namubitse mfumoraru ndjema ya kheri homa dahoni yahanyu. Ahsantum.